Идбагли саллаллаху гӀялайхи ва саллям бурили Билаллизи икӀули сай: «Я Билал, тӀамадара дила асхӀябти бакӀахъес мижитла, наб хутӀба барес дигулира, бегӀла гӀергъиси аргъахъес идази буруси дила насихӀят барес асхӀябтас». АсхӀябти бицӀили мижит бакӀили саб, кабиили саб Расулуллахла саллаллаху гӀялайхи ва саллям хутӀба, итала вягӀда, насихӀят баэс. Ит заманализиб Расулуллах саллаллаху гӀялайхи ва саллям ацӀили минбарличи вяхӀихьили сай, АлхӀямдулиллагь, Аллагьис дезадарили. ХӀямд Аллагьис, гапала дедили, итала гӀергъи икӀули сай: «Айюгьаннас, эй адамти, эй дила асхӀябти, ман кунту къад шатамту ва дарабту ав адайту, фалякътасса минни-л-явм, кьабла ан ла якуну динарун ва ла диргьамун». Че виаллира, икӀули сай, хӀишазивадли, хӀишаб нуни идзаахъули, вайтӀа гъайили, хӀишала кебасили, хъямбарили, се-биалра барда виасли хӀишаб, ишбари, икӀули сай, набзибад кьисас касая. Ну мицӀирли левалли, нуни хӀишаб кьисас чарбатес вирули левалли, сабаайчи Кьиямала берхӀи, сунезир диргьамтира, динартира агарти, кьисас чарбатес хӀейруси бари сабаайчи, икӀули сай, касая ишбари кьисас. АсхӀябтани аргъили саб Идбаг саллаллаху гӀялайхи ва саллям иш дунъяличив ихес вахъхӀи калес гьатӀи замана агни. Чучивадли декӀарвикни ихтази аргъахъили сай. Ну итхӀели асхӀябти радияллаху гӀанхӀум бисес бехӀбихьиб, икӀар, тӀама-гьама ихди мижитлар, икӀар, бисули, гьара Идбаг саллаллаху гӀялайхи ва саллям аръули сай нушачивадли или. Ит заманализив ца адам айзурли мижитлавадли вявъиб, икӀар: «Ана, я Расулаллагь, наб дигулра хӀезибадли кьисас касес». Идбаг саллаллаху гӀялайхи ва саллям икӀули сай: «Гъами, дила мягӀла ваши иша». Гъамиубли сай ит адам. А асхӀябти радияллаху гӀанхӀум душкулли чула бисара хӀербикӀули саб: «Че сайра их Идбагизибадли кьисас касес дигуси?» ГъамиубхӀели Идбагли саллаллаху гӀялайхи ва саллама чеили, викӀули сай: «ГӀукашат ибну МухӀсин, фа валлагьи, нуни, икӀули сай, Аллагьизи тиладибадда хӀи алжанализи виахъес, дила мягӀлав, я ГӀукашат. ХӀед сайрив набзибадли кьисас касес дигуси, дила дигуси асхӀяб?» «НагӀам, я Расулаллагь, наб дигулра, икӀули сай, хӀезибадли кьисас касес. Чарбатес кьисас хӀед». Я СубхӀаналлагь! Абу Бакр, ГӀумар абизурли бикӀули саб: «Я ГӀукашат, нуша лебда, икӀули сай, хӀед кьисас барес, вати Идбаг саллаллаху гӀялайхи ва саллама, се-дигара барес набзибадли бара». Ит заманализив Расулуллагь икӀули сай, саллаллаху гӀялайхи ва саллама: «Я Абу Бакр, я ГӀумар, Аллагьли бала, икӀули сай, хӀешала макьам, хӀешала мер, кадиирая, Аллагь хӀешачив разиви. Ихини кьисас касес гӀягӀниси набзибад саб». ГӀяли ибн Аби ТӀалиб, каррамаллагьу важгьагьу, айзули икӀули сай: «Я ГӀукашат, ну сайра ихала гъамси, их Идбагла, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, хӀед чина-дигара дигалли канилизи дахъа, икӀули сай, дигалли гъугъизи дахъа, даршал тӀерхьа дахъа наб, икӀули сай, вати Идбаг саллаллаху гӀялайхи ва саллям». ИтхӀели икӀули сай: «Я ГӀяли, кайи, биур, икӀули сай, хӀечив Аллагь разиви, кайи. Ихини набзибад саб кьисас касес гӀягӀниси. Я ГӀукашат, се бадда нуни хӀед, се кабасира нуни хӀела, бура». ГӀукашат радияллаху гӀанхӀу викӀули сай: «Я Расулаллагь, гьачам ца гъазаватлизир нуша тӀашдизурли лерхӀели, хӀени, икӀули сай, бусурмантала нушала гъуйри ровно гьардирули уири, я Расулаллагь. Ит гъайчив циила гьалав левли ну, хӀени хӀела тӀерхьани гъуж балли бахъили дила канилизи, дила ит мер буцахъес гъужарра, икӀули сай ну. Итини хӀени наб изи каахъурри, я Расулаллагь, наб хӀезибадли кьисас касес дигулра». Я СубхӀаналлагь! «Билал, я Билал», или тӀамадалли икӀули сай: «УгӀян, ФатӀимат, дила рурсила хъайибтаб ит тӀерхьа ха кьисас касахъес ихизи». ВягӀи утӀахъили икӀули сай: «Я Расулуллагьла саллаллаху гӀялайхи ва саллама рурси, абхьа унза, ну вархьибсира Идбагли хӀячи, их тӀерхьа касахъес». ФатӀима радияллаху гӀанхӀа рикӀули сари: «Я Билал, се анцӀбукьу? Гъазватла замана ахӀен, хӀяжла замана ахӀен, селис гӀягӀниси их тӀерхьа идбагис, саллаллаху гӀялайхи ва саллям? Чебиалра, тев идбагис кьисас касес дигуси?» Билал икӀули сай: «НагӀам, тев, идбагизибадли кьисас касес дигуси адам тев». «Я СубхӀаналлагь! Сен-сен вирусив? Чили вирусив, викӀули сай, идбагис бахъес, идбагизибадли кьисас касес? Итаб кабиили ит мажлисичиб дила дяхӀни ХӀясанра ХӀусейнра теб, идази бура», рикӀули сар ФатӀимат радияллаху гӀанхӀа, «ит кьисас барахъес, ит кьисас касахъес дила дяхӀназибадли». Чарбали касили, ит тӀерхьара мижитла вакӀибхӀели, ГӀукашат, Билал асхӀяб радияллаху гӀанхӀу, абизулли ХӀясанда ХӀусенда бикӀули саб: «Я ГӀукашат, нуша сарра идбагла саллаллаху гӀялайхи ва саллям внукуни, хӀед барес дигуси бара нушазивад. Ватти нушала хала дудеш, нушала идбаг МухӀяммад саллаллаху гӀялайхи ва саллям, хӀед барес дигуси бара нушазибадли». «Я кьуррата гӀяйнайни», икӀули сай, «эй, дила хӀелбала шала, кадиирая хӀешара, ихини набзибадли саб кьисас кайсуси». Ит заманализи викӀули сай: «АцӀи иша, я ГӀукашат, ма иш тӀерхьара, бахъану». ГӀукашат радияллаху гӀанхӀа буцили тӀерхьара гъамиубли викӀули сай: «Я Расулаллагь, дила кани абхьили лебсири, гьаргли лебсири ит заманализиб, гьарг бара хӀенра», икӀули сай, «ит бархьли чегахъес ит мерлизи». Я СубхӀаналлагь! АсхӀябти уркӀбухъи хӀербикӀули саб, ГӀукашатли вирарара бахъес идбагис, вирарара итичи ихтахӀялли тӀерхьани гъамиэсили. Идбагли саллаллаху гӀялайхи ва саллям абхьили сай сунела кани. Эхъбуцили тӀерхьара сайра, вализули сай бахъес гьакӀбарили гьачам. КӀинайсра гьакӀбарили, асхӀябти хӀербикӀули саб: «Неужели ихини бирхъу Расулуллагьи саллаллаху гӀялайхи ва саллям?» Ит заманализи викӀар, лайбакӀили тӀерхьара гӀелавяхӀ, цӀапӀаки байикун Расулуллагьла саллаллаху гӀялайхи ва саллям каниличи, сайра викӀули сай: «Би аби анта ва умми, я Расулаллагь! Дила неш-дудеш, дила чарх хӀед кьурбан диаб, я Сайиди, чили вирара хӀед бахъес?» Расулуллагь саллаллаху гӀялайхи ва саллям икӀули сай: «Я ГӀукашат, се бетаура? Сен бахъхӀебахъири? Сен кьисас касири?» «Ман якьтассу минка, я Расулаллагь? Чили вирусив хӀязибадли кьисас касес, я Расулаллагь? ХӀени бурибхӀели, икӀули сай, кьисасла чебкад, нуни аргъира. Асубирар ишбарили гӀергъи нуни хӀи гьатӀи чехӀеэс. Аргъира нуни хӀи иш дунъяличивадли декӀариркни, их пикрибарили ну хӀечи гъамиубли, хӀечи байики, хӀязибадли баракат касес, хӀи вегӀла гӀергъи хӀяли чеэс багьандан барибсири, я Сайиди, я Расулаллагь». Ит заманализи бикӀар, их чебаили, их баибхӀели асхӀябти гьатӀира цӀали биси биили, ит заманализи бикӀар, гьар асхӀяб байиркули ГӀукашатичи, ихини барибси тяхӀяр-кьяйдаличи бисули асхӀябтира буиб, радияллаху гӀанхӀум.